Okey, sekarang saya masih di Tabasan lagi ni. Baru siap mengaradu tadi, kawan-kawan. Jadi, besok lagi baru mau pigi sini. Saya mau pulang sudah ni. Tapi saya kasi tingu dulu kawasan di sini. Ini, kawan-kawan, nah, tu, nah, diorang. Diorang sedang cari suruk. Ini mentua saya ni, dia padu air sini. Diorang mau kasi rata dulu ni sawah padi. Oh, buli na ba na Jamali? Sukan na ba waig? Ini na ba yang tingkat ni? Ini na ba isa kasi balabayan? Oh. Saya rakam-rakam lu diorang. Tu, nah, diorang, kawan-kawan. Diorang sedang cari suruk. Haro no nakito dokoyu, gumuna? Banyak sudah ka sila? Hai, hai dulu. Hai, hai dulu. Tu anak saya tu. Aiya, 3 peratus lagi ni bateri saya, kawan-kawan. Ni suruk ni, dorang ambil. Ni, tengok. Suruk. Nah, ini suruk. Inilah suruk dorang ambil. Baru ini kami tertanam di sini. Jadi, mau cabut lagi ni. Mungkin besok mau cabut lagi. Ni boleh tanam sudah ini. Siap sudah meradu sini. Ya, beginilah keadaan sekitar jam 4 lebih di sini. Ponsikou, hai, hai juga, Elvin. Hiti oku ba Tabasan. Saya masih di Tabasan ni, tapi saya mau pulang sudah ba ini. Saya ambil dulu video untuk kenang-kenangan. Ba, ponsikou, terima kasih hadir. Nah, tu, nah itu. Kalau di sini ni, kawan-kawan, nampak di Sinurambi. Ini nampak di Sinurambi tu, nah. Kabur sudahlah. Terus madi tu, nah. Ada ambun. Baru balajar live ba ni, Elvin. Oh, yang tu na kah? Si Joy yang matanam sana itu. Si Joy yang matanam sini na ba ini nga. Iwanon ba ti nga minanulung oku no. Kami tulung di sini. Jadi, yang di atas ni lain lagi ni, ni na. Oh, na pun lain lagi. Tu na si Mimi punya. Si Mimi punya sana tu. Oh, di Joy lo. Tu na si Joy. Joy! Oh, Joy! Nah. Nah. Di Tipagon. Sudah. Sudah saya anu, monetize sudah saya. Lama sudah itu. 1 tahun lalu kah itu. Tapi saya jarang anu bah buat tu video tu. Habis sibuk gia kan. Sibuk gia selalu. Ya, hijau ini loh. Habis saya punya idea bah buat anu, yang apa itu? Tu konten. Apa lagi mau buat ni? Aku ribet. Alhamdulillah suruk. Bah, carilah kamu, saya rakam-rakam kamu ni. Terima kasih kawan-kawan yang sudah hadir. Saya baru belajar buat video ni, kawan-kawan. Ini anu ni, yang konten live lah. Ini baru keberapa kali saya buat live ni. Saya tidak pandai bah. Tapi terima kasih kepada kawan-kawan yang sudah hadir, sudi hadir. Nanti saya lawat-lawat juga kamu gia. Sabar sajalah. Banyak rumput sudah. Sudah radu ini tapi ada lagi rumput. Kita zoom tu, nah. Ada rumput sana tu. Iya. Oh, kapistangan sudah pun lagi, Wilson, ponsikou. Ponsikou, nokorikot ko hiti.